Not a normal motorbike, by the way, it's one of these American Harley sort of bikes. It's really, really fun. Aye!